Баб ихьӡуи? Сара саб Дани. Дани ихьӡуп. Ибаҳәшьоума? Ааи. Бара шаҟа рҿы бтәоу? Шаҟа рҿы бтәоу бара? Иарбан классу? Сара афбатәи класс. Афбатәи ахь бцеи, абыжьбатәи ахь акәу? Ибаҳәшьа дабадыбгало ашкол ахь? Актәи школ. Актәи школ. Бзиоуп. Арепатриациа азы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Хьрыԥс Џьапуа изҵаарақәа ҭакда инхомызт. Урҭ аԥсышәала инагӡаны иуаҳауан ҳџьынџьуаа рхәыҷқәа рҟынтәи. Иахьа арахь ааԥхьара рыман сынтәа зыхшара ашкол ахь ицараны иҟоу 20 ҭаацәара. Урҭ ирыҭан ахәыҷқәа аҵаратә процесс аҿы ирыхәаша амаҭәарқәа злаархәаша жәаба-жәаба нызқь мааҭ. Ас еиԥш ауснагӡатә алыршахеит амобилтә еимадара Аҟәафон асоциалтә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аилазаара хықәкы хаданы аҿаԥхьа иқәнаргылоит ацхыраара зҭаху ауаа адгылара рыҭара. Ацхыраара зауз аҭаацәа рҿаԥхьа дықәгылеит Аҟәафон адиректор хада Алхас Аргәын. Ҳара ҳажәлар еиҩшахеит иара аҭоурых ҭагылазаашьақәа рыла, аха зегь акоуп ҳаилазаара илыхшьамызт. Убри шьақәҳаргылан, иара аибашьра аангьы абра сҩызцәа шьоук збоит, ҳазлаз агәыԥгьы Ҭырқәтәылантәи, Сириантәи, аҳәаанырцә иҟоу ҳаԥсуаа рхаҭарнакцәеи ҳаилагылан адгьыл аҟны. Иахьатәи ахҭыс, абра иахьа ҳаззааз, даараӡа акрызҵазкуа усуп, Феликс Лехин иҳәеит. Ижәихи ахәыҷқәа ашкол, аԥсуа школ иҭало рыԥсадгьыл аҿы, ари ҳаԥхьаҟа ҳзықәгәыӷша усуп, иаҳа изызҳаша усуп. Ҳажәлар ҳгәыӷрақәа зегьы ахьыԥшуа, аиаша уҳәозар, ҳдиаспора ахьоуп. Избанзар, иаарласӡаны иара ҳаԥсадгьыл ишаҭаху еиԥш адемографиатә ситуациа аиӷьхара злауа адиаспора арепатриациа ауп. Ас еиԥш иҟоу ацхыраарақәа ҵакыдам, асоциалтә бзазаратә ҩаӡара ашьҭыхразы ихәарҭоуп ҳәа иԥхьаӡоит арепатриациа азы аилак ахантәаҩы Хьрыԥс Џьапуа. Иара игәаанагарала, иаалырҟьан атәылак ааныжьны даҽа тәылак ашҟа анхара ииасуа рҿаԥхьа ицәырҵуа ауадаҩрақәа маҷым, аха урҭ рыӡбараҿы ацхыраара ҟазҵо иреиуоуп Аҟәафон. Ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь ихынҳәуа, рыԥсадгьыл ахь ихынҳәуа рхәыҷқәа аҵара рҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳаԥсуа ҳәынҭқарраҿы ироуеит. Абри ҳара ҳҳәынҭқарра азыҳәа, ҳажәлар рзыҳәа ԥхьаҟа аԥеиԥш дуӡӡа змоу уск акәны ҳахәаԥшуеит. Ас еиԥш иҟоу ауснагӡатәқәа излабзиоу маҷым, ауаа еизааигәанатәуеит, еибанардыруеит, анаҩсан аибабарагьы рыбжьалоит. Иаагозар, иахьа Аҟәафон аусзуҩ Мадина Ҷокәуа диабадырит илыжәлантәу акыр шықәса раԥхьа Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа анхара иааз ҳџьынџьуаҩ Музаффер Ҷокәуа. Аԥсны ииз иара иԥҳагьы сынтәа ашкол ахь дцоит. Изегьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Абра иахьа нас еибазымдыруа еибаирбеит, ибзиахәзаргьы ҟалеит, сара иҭабуп ҳәа иасҳәоит абри еиҿызкааз. Ара, Аԥсны шәыҟоижьҭеи иҵои шәара шәынхоижьҭеи? Сара аибашьра налага нахыс абра саауп, 22 шықәса ҵуеит Аԥсны сынхо. Шәара шәыхшара ашкол ахь дцоит, усоуп иахьынӡаҳдыруа, ишәыдаҳныҳәалоит. Уи ара дизар акәхап, лхатәы бызшәа дышԥазыҟоу? Лхатәы бызшәагьы лдыруеит, аурысшәагьы лдыруеит, аҭырқәшәагьы хадагьы лҳәозшәа. Араҟа аҳамҭақәа зауз ахәыҷқәа рҟынтәи иҟоуп ашкол ахь зхатәы бызшәала имҩахыҵуа, урҭ уажәыҵәҟьа ишәҳардыруеит. Угыл шьыжьымҭан, ушьҭамхан, уҿи унапи иӡәӡәала, уиҵамхан, умаҭәақәа уаршәны иалнасли, исала крыф-крыжә, исала ацара бзианы, исала нас уџьуца, исала ацара бзианы, исала нас уџьуца, исала ацара бзианы, исала. Аҳамҭақәа зауз ахәыҷқәа ргәырӷьара ҳәаа амамызт. Аҟәафони арепатриациа азы аилаки русзуҩцәа ирыбзоурахеит урҭ ргәалаҟазаара бзиа, аҵыхәтәаны аиԥылара иалахәыз зегьы ирыдгалан ачысхаақәа. Адгәыр Гәынба, Саид Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.